خضدار فیروز آباد کے علاقہ مکینوں، قبائلی عمائدین نے ایم 8 قومی شاہراہ کو عام ٹریفک کے لیے احتجاجاً بند کر دیا۔ علاقہ فیروز آباد کے عوام نے مظاہرے میں شرکت کی اور موقف اختیار کیا کہ یہاں آئے روز دن دہاڑے موٹر سائیکل چھیننے کی وارداتیں عام ہو چکی ہیں، لہٰذا پولیس کی نفری بڑھا کر چوروں کو پکڑنے اور علاقہ فیروز آباد کے لوگوں کو تحفظ فراہم کیا جائے۔ صاحب، عرض دادے کہ نن دا ہڑتال ہندا وجہ غان کرینن، داڑے روزانہ دوتیک مننگ اٹی، ہم بھی دے اٹ مننگ اٹی، تقریباً 3 بجہ، 4 بجہ، بس پسٹول آتے تو برک، ارا موٹر سائیکل آ، اسٹ مون اٹ، اسٹ پد اٹ، پھولا بس ہنون ہن۔ دانا بارہ نن تقریباً ڈی سی بھی اطلاع کرینن، ایس پی صاحب تو بھی ننا ہیت مسنے، لیکن تقریباً تو اسے آن زیادہ مرو، لیکن دائسکا ہچو متنے تو نن مجبور روڈ نا زیہا بسن۔ اگہ مستی کامیاب مریک تو ٹھیک ہے، متو نن مجبور روڈ نا زیہا برون، باقی رنگ ہنا صورتحال آکو۔ اینو نا دا احتجاجی ہڑتال، روڈ ئنا بلاک نا بنیادی وجوہاک ہمودُر کہ داکان مُست سنگتاک ہمیشہ داڑے بسنو۔ مین روڈ ئے دا، مین روڈ ئنا زیہا اگر کس ئس سفر کننگ کپ تو گڑا اوڑکہ ہرا جاگہ بکہ رہینگانے محفوظ آ۔ تو دانا زیہا کہ ارے دا موٹر سائیکل آک پھلنگانو، بندغ آک خلنگانو، نقصان مسنو، آئے روز دا کہ ارے معاملہ چلینگ اٹی ءُ۔ تو دا سنگتاک مجبور مسنو بسنو روڈ ئنا زیہا کہ آخری کو چانس داسا صرف ہندا روڈ بچانے، پین تو ہچ افک۔ دا داڑے بسنو تو درو ہم موٹر سائیکل پھلانو، مہالو نا دھماکے آ کور۔ تو دا حوالہ اٹ کہ ارے ضلع انتظامیہ ننا امیر صاحب سائیں قمر الدین صاحب تو رابطہ کریسسو، اونا ہدایت نا مطابق ہندادے کہ نم سنگت آتے مذاکرات کبو، ملبو، فی الحال تینا دانتے کہ ارے ختم مستی، گڑا دا انتظامیہ تو باقاعدہ ہندا ہی سنگت آتا ایڑے تولنگ اس مرو، میٹنگ اس مرو کہ اوفتا ہرا انتاکو مطالباتو کل کہ ارے جائزو مطالبہ اوفتا کہ دا ہرا معاملہ کو دا حالت آکو دافتا زیہا مستی کہ انشاءاللہ انت مرو، اگر بالفرض ولدا بھی ہچ متو، ولدا بھی ہندا روڈ احتجاج آ دا سلسلہ غاک اریر۔ فیروز آباد نا دا روڈ بھی ہندن یرغمالے، اے روڈ تا بھی یرغمالے تو عوام، مخلوق مجبور مسو۔ ظاہر ہے مخلوق مجبور مریک، بریک روڈ ئنا زیہا۔ مُست ئنا قوم آک بھی ہندن مسنو، تینا زیہا ظلم زیاتی برداشت کتنو، بسنو، احتجاج کرینو، ہڑتال کرینو، مچی کرینو۔ داسہ اگہ ننا دا مسئلہ آتے حل کتو، نن مزید منظم منصوبہ بندی اٹ روڈ ءِ بند کرون، احتجاج کرون، ہڑتال کرون، پدی ہٹنگن۔ جمعیت علماء اسلام اور ایس ایس پی کی جانب سے ایک وفد نے مظاہرین سے مذاکرات کیے۔ بعد ازاں علاقے کے لوگوں نے اس امید پر احتجاج ختم کیا کہ اگر چند دنوں میں ملزموں کو گرفتار اور امن و امان قائم نہیں کیا گیا تو قومی شاہراہ کو مکمل بند کر دیں گے۔ رپورٹ، مرتضیٰ بلوچ، وش نیوز، خضدار۔